Păng aơ năk sa hên kră nau nhêt sa têh. Mi tơ chreh lĕ yor lêng lam geh bar hĕ. Gâp măng ri gâp, mi tơ lah drăp kari, ri gâp bar kră. May kuai lơi, mi may bơ̆ may lah nhêt hôm sa ôh. Tơ lah nhêt sa, khât, mra khât. Dâk ôi ri gâp mâu gĭt ôh nkoch ri ma mê̆ dâk nkoch, mê̆ gâp dâk nkoch. Mê̆ bơ̆ mâu gĭt nhêt ndrel sa ia rah ăp rah. Nđâp ma ê tây gâp rgah ôi kra kra gâp nkoch mê̆ gâp. Hôm gâp nhêt gâp sa, mê̆ lah he nau nhêt nau ma sa khât pa rgah ôi kra mê̆ bơ̆ gâp jăn. Hôm bê bơ̆ yơ̆ng ma di ma en, chah bơ̆ may lĕ. Gâp ri nhiêm hên. Chêu bu gâp ri. Đŏng nghe đŏng sa khât. Lĕ gâp sa kri hơi, tĭng, du huê bu tru ri lah, may tâng hên. May tâng hên lah hôm iăt nau mê̆ may. Lôch păng aơ mê̆ may mranh nau kra nau nhêt sa. Mê̆ bơ̆ gâp mâu iăt. Lôch nau nhêt sa nê du huê bu ba ôh kơ chi. Lĕ dŭt nê, chi khât. Lĕ ri ma mê̆ bơ̆ hên nau khuan. Oh nô, nau khlay ngăn. Khlay ngăn nuih n'hâm hên ar nhĭt mbah khuan. Là hèn môn nào? Nếu chúng ta không nhận biết mình, ngày hôm nay tôi đang đến với Chúa như thế nào? Có sốt sắng hay là chúng ta chỉ xăm tham đến nhà thờ, sợ cha mẹ buồn, chúng ta chỉ đến nhà thờ this week or next week we break, or next month or this month I come to church, this next month we have break. That is not good. That not blessed. That not happy. Và anh hãy tu nào, chúng ta hãy sốt sắng, hãy đặt để gia đình mình. Dù gia đình mình nhỏ nhưng chúng ta đặt để gia đình mình rất là lớn cái sự yêu mến và sốt sắng thờ phượng Chúa. Hãy đặt để bản thân chúng ta. Ngăn nau chroh oh nô, tuh na rap ta run. Lai tăng ngăn ôh năk sa he jê̆ dơm. He saơ jêh năk sa ơm jê̆. Lŏng ngăn tâm nau rêh jêng he mâu klach yơk ma Kôranh Brah, he kơ lơ ma jê̆ lơn. Gia đình chúng ta tuy đã nhỏ rồi mà chúng ta không đặt để trong sự kính sợ Đức Chúa Trời thì chúng ta càng nhỏ thêm. Ăn he mĭn, ăn he chăng, ăn he mĭn. Rimi Afri. Chúng ta nhiều lý do. Ưt ma du huê cha răng. Gol u sa Yêsu sa. Ơi, kê prai kra Yêsu sa hăn ăt noh nô e. Ô, gâp mâu geh. Mhe pa sa ur, gâp mâu geh mông. Gâp mhe pa ruăt neh. Gâp mhe pa ruăt ndrôk, hăn uănh ndrôk, gâp ndra mê. Gâp geh mông, geh ruăt êng yơ. Cái lời mời vẫn tiếp tục mời. Cuối cùng, cái bữa bàn tiệc đó không có ai tham dự. Cuối cùng, ông chủ để tìm cái người gặp ai, bắt người đó phải đến tham dự trong cái bữa tiệc. Tâm trách này. Ngih Brah gĭt wi, ngih Brah gĭt kuah. Yang mungkin mending tarun. Oh nô, kuah kuah. Phung jêng druh, ăn nau tarun rusa. Phung jêng ndăm, ăn nau tarun rusa. Phung jêng u, jêng che, jêng kônh, jêng wa, ăn hăt duh nau. Ai trong chúng ta hãy sốt sắng tấm lòng thờ phượng Chúa từ giờ phút này. Thế giới chúng ta đang sống ngày hôm nay không phải dành cho chúng ta. Gâp lah kơt ri, neh ntu he gŭ rêh nau, mâu ndơ, neh ntu aơ prăp ma he. Dah ƀon rêh Brah Ndu he tĭng joi aơ, jêng ntŭk khân ay may jêh ri gâp. Tĭng joi. Gâp Brah Ndu kơl jêh ri he. He sa trong bar, trong pe. He răk ndrel, mâu he sa ta. Ngoai bar. Hơi Yêrusalem, jâng phung he srŭng tay ta mpông pêr. Yêrusalem jêng ƀon geh ndâk nâp ngăn, jêh ri tâm rang nâp. Mâm he răng năp ngoai nê. He răng năp ngoai nê kơt hơi Yêrusalem, tâm tât nra kuăl khân ay may jêh dâk. Jâng phung he srŭng tay tâm mpông pêr răng. Chính bàn chân chúng ta, dù chúng ta đi đâu làm gì, chính anh em dừng chân mình đã dừng lại ở trong nhà thờ này. Mà ở trong pe, Yêrusalem jêng ƀon dơi ndâk nâp ngăn jêh. Nê jêng gâp lah ndâk năk sa he, ndâk nau chroh he tâm Kôranh Brah. Nê mra năk sa nây nâp ngăn ngên. Tâm ma ngăn, dŭt nâp, tâm nau klach yơk ma Kôranh Brah. Cái câu này nếu chúng ta chỉ thấy ở bình thường, chúng ta thường đọc là chúng ta chỉ thấy là chân chúng ta dừng lại trong các cửa ngươi. Chúng ta chỉ thấy như vậy. Nếu chúng ta đào sâu thêm, chúng ta mới biết chân chúng ta dừng lại là chính anh em chúng ta đang dừng lại. Vì chúng ta mệt mỏi, chúng ta cùng nhau đến nhà thờ để dừng lại, chúng ta thờ phượng Chúa. Gay ma hên srŭng tay ta, jêh ri gay ma ndâk njêng nau chroh he tâm Kôranh Brah. Jêh ri nar aơ he saơ, ăn he mĭn nar aơ oh nô, ta ntŭk nau rêh jêng he nsrŭng, mâu lah ta ntŭk i nau rêh jêng he mra ndâk, gay ma nâp lơn, mâu geh pa ti Kôranh Brah ôh. Ni Kôranh Brah jêng ntŭk khân ay may jêh ri gâp nê krap tâm ăp mông nar he kơt nây. Nau mra ơm nâm kô̆ du hiăng trong quang. He rah tay tât ngơi gâ. Tâm rnê hŏm lăp tâm mpông pêr Păng. Mprơ tâm rnê hŏm lăp tâm jêng Păng. Tâm rnê hŏm ma Păng. Mprơ tâm rnê hŏm ma Păng. Ma tâm ma Păng. Nây yơh jêng kan khân ay may jêh ri gâp. Tâm rnê hŏm lăp tâm mpông pêr, lăp tâm trôm jêng kan. Mprơ tâm rnê hŏm, tâm rnê hŏm ma Păng, mât ton ma Păng. Aơ jêng nau he saơ: Hãy cảm tạ mà vào các cổng Ngài, hãy ca ngợi mà vào sân Ngài, hãy cảm tạ Ngài, hãy ca ngợi danh Ngài. Nây yơh jêng phung chroh he nar aơ ăn trong tâm rnê ma Kôranh Brah, tâm du pơh he lah kan. Ueh jêh, geh n'hâm suan. Mông aơ mông he tâm rnê ma Kôranh Brah. Mông aơ jêng mông he mbuh mprơ. Mông aơ jêng mông he mbơh sơm. Mông aơ jêng mông he tâm rnglăp đah Kôranh Brah. Dăn Kôranh Brah ăn khân ay may jêh ri gâp đăp mpăn, lĕ gâp tâm dâng a. Ăn tâm jă hăn yơk mbah ma Kôranh Brah. Mâm he tâm jă hăn yơk mbah ma Kôranh Brah? Tâm nau Yuăn là hãy rủ nhau đến thờ phượng Chúa. Tại sao phải rủ nhau đến thờ phượng Chúa? Tại sao? Lŏng he lah, mâm ƀư tĭng he tâm jă hăn yơk mbah ma Kôranh Brah? Lŏng he lah, ri ueh lơn. Mâm ƀư he tâm jă hăn yơk mbah ma Kôranh Brah? Moh nar, nar pơh, nar pham? Nar pơh. Ndrôk sĭt nau Brah Ndu Nau Luh kô 20, trong 8, trong 9. Nau ntăm a lĕ ăn ma phung ƀon lan Israel. He rah ndrel ma ngai ngơi ya. Ăn kah gĭt hŏm nar rlu prăp ma Brah Ndu. Ăn khân may ƀư lĕ kan ma khân may nơm tâm prao nar. Ma ƀư nau nây. Ăn khân may ƀư lĕ kan ma khân may nơm tâm prao nar, ma tâm pơh nar? Bi nar pơh mâm dơi kan nây? Nar pơh jêng nar rlu. Vậy là hay là chúng ta ngày hôm nay cày ngày cày đêm, cày thêm chủ nhật. Để chúng ta làm ngày làm đêm, mà chúng ta làm thêm chủ nhật, không cần biết. Ở Mỹ mà, nếu không có làm ngày làm đêm thì chúng ta lấy gì để sử dụng ở trong gia đình? Hên gâp hăn tâm bri Israel, nar prao nar pơh, mâu hôm geh ndeh hao tâm ni. Thứ bảy, chủ nhật không có nhiều xe để giống như là ngày bình thường. Tại Jerusalem rất là vắng vẻ. Không có hình bóng, tức là nhiều người đi, chỉ là người mà đi du lịch, họ đi thôi. Còn cái người ở đó họ không bao giờ ra ngoài, nhất là ngày chủ nhật. Bu ăn krêp, bu teh, bu ngăr, bu ăn bu đi karaoke âm thanh ngon lành. Hoặc là chúng ta ngồi đó hát. Nau ri jêng he ƀah nông, oh nô, oh nô, cặp này. Nau maak ma nglay săk. Nau maak ma nglay săk này là một cái sự vui mừng của thể xác chúng ta, dù vui bao nhiêu, chỉ là tạm. Có người là nói như thế này: "Còn sống còn ăn chứ, còn sống còn uống, chết mai mốt rồi còn làm gì nữa? Cữ bệnh gì mà cữ?" Rồi làm gì mà cữ, rồi may gâp bây giờ, nên bên hay là, "Ôi, xin lỗi anh, tôi bị huyết áp cao." Hơi nào cữ, chỉ là nằm que mà chỉ là mùa hè kìa. Gâp ver ma gâp ji săk của mham njŭng. Kê ni nông mham njŭng nau Yuăn là tiểu đường rồi. Mham njŭng. Cao máu Yuăn thì he măng là hao mham. Thì ji ăp nau ji. Mông ăn nar aơ nông he. He ver nar, nói he là sao? Nar ăt kan, nar pơh jêng nar rlu prăp ma. Ma he nơm lah prăp ma Brah Ndu? Lah nar pơh he mâu rlu, jêh ri he ăt kan đŏng, he prăp ma Brah Ndu lah prăp ma he nơm? Prăp ma he nơm. Lah nar pơh kan đŏng he srôi lŏ rlih. Gâp nar aơ he srôi mê mhôm trôk năm ê tê. Ôi ta minh bơm mê lah. He srôi chra mpôih. Srôi. Bê cha mir chăt đŏng pơh he ri. Gâp măng nói he srôi chra mpôih. Ôi ta ti gâp nau yŏng ma năn chra mpôih kônh mê. Ri, gâp ti gâp kôranh ti. Nar pơh ndri nơ gâp sia kan. Kan ri, ôi, thì lah bu, lah đŏng lơi kan nar pơh, ôi, mâu iăt ri, gâp srôi, mâu ta tât ti nau ri. Thì wăp chi ti ri, ta mê bu sơm, gâp bu gru mê. Mâu gâp ti nau ti kan nar pơh. Thì nar pơh mâu geh, ƀa ƀă lah, kan nar pơh mâu geh, sơ nau nau. Thì mâu geh nau nau ăt. Thì dạ thưa, nhưng mà là giờ này là bình thường, không có gì. Chủ nhật làm vẫn được mà đâu có sao. Nhưng mà ở Mỹ này, có người làm hãng thì người ta cần mình phải làm chủ nhật. Trước khi người ta bắt mình phải làm, Chúa biết tấm lòng chúng ta có sốt sắng với Chúa hay không. Lah bu đă he kan nar pơh, he mbơh sơm ma Kôranh Brah. Ơ Kôranh Brah, nar aơ jêng nar pơh, nar rlu. Lah mông aơ kon kăp kuan, kon nơm đŏng, ma năk sa đŏng. Dăn Brah Ndu kơl kon đŏng geh du ntŭk geh ntŭk i kan ueh lơn, geh mông, lĕ ur lĕ kon, yơk mbah ma Kôranh Brah. Ta tri, he mbơh sơm lah, jao ma Kôranh Brah kan nar pơh lĕ ăp prăk. Overtime. Có người thì có ai muốn.